Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, nawq-eu lafkhoer pawnae Baoq pyaeqdov-awq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Yorhaq deuvma kof, deuvzaq kof tser smr lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae, aqyuif aqnyir deuq. Muiq-eu saflar taef-aer daef-eu jeq bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Shiqshaq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-euq dawq-aq, saflar hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, nawr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq nar-aq, nawr lafnyir pawnae Baoq nuideuq maqpar loq-eu mae. Nawr loq-eu Baoq dawqtawvluf khoer, nawq-eu mawrdo lafkhoer ur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, nawr yawshawr saflar za-euq nar-aq, nawr kharngeur-eu jeq-anr lavpar nya-eu zanqler paq-aer ghae-eu Baoq zataq-euq mae. Baoq heu-aq, Yaqkov deuvma ngaq deuvzaq tser kof lafkhoer aertaq-euq khoer mae. Miqyaer nawq-anr bimr mawf-eu jeq khoer-aq, nawq-eu lafkhoer pawnae aqmyanluf Baoq bipyaeqdov mawf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Dzeurlaf ngae ngar huiq-eu yawbui janr-eu laer laeqhmq luf ngae, ngar Miqyaer-anr Baoq bifnaeq laf laer shar-euq ma. Aerkhawf, Miqyaer ngaq-euq saflar lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Nawr yajanr-eu jeq-aq, nawr javluf-awr nawq-eu lafkhoer ur-eu Baoq khoer yapyaeqdov-eu mae laer aer-eu mae. Khoernar-aq, ngar Miqyaer-anr narhaq-eu, ngar aqjox-aer yapyaeqdov-eu la? Miqyaer aerkhof laf-eu khoer-aq, nawr jan-eu lafkhoer nae mr-eu jeq mae. Khoermirnae, ngar tiqpov taef-aer ghovshaw-euq ma. Maernmr deuq-or, khoerngae mir ngar dawqmaeq maeqluf ngae, ngaq-euq lafkhoer nae ircuf lawrgawv lof-aer yoerdov lef-eu Miqyaer-euq Baoq-anr siqlar nya. Khoergar nae nar-aq, mqdmr lof-aer ghae-eu juqkhoeq yaqkhoer martaq-euq mirtsa nae dovlar-awr, jawrduq khoertsanr byanle taq-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer mae. Juqkhoeq khoer aqyawfmaf-anr dzaw caev ngae, aqyawfmaf gur-eu mae. Jawrduq khoertsanr jawr-eu nar-eu gawr-eu tsawrhaq khawf taqler-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aernaeq mawf-eu aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Baoq khoer mq khoertav nae oe-awr, jawrduq khoertsanr byanle-euq maqngeur-a. Aerkhawf, ngaq-euq lafkhoer nae dovle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv aqyawf-euq lafkhoer nae yoerdov lef taef-a laer Sanqpaq Yeqsur aer-eu mae. Aqyawf, aqyawf-anr jan-awr yawshawr saflar za-euq tsawrhaq deuq-anr aerkeuv luf-eu mae. Iqnan yawshawr saflar aqyawf khoerghaq nawq-eu lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, nawq nae ngaeqdov lef-euq dawq khoer-aq, yawshawr saflar byan-eu dawq mae. Khoer-aq, Baoq byan-eu mae. Dawq khoer-aq daefluf-awr, lavsav taq-eu jeq, puirpyaeq-eu jeq, hawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq bidov lar-eu mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, lafnyir pawnae tiqjeqnav bidov lar-eu laer taqdawq. Nawq-eu jan-eu dawq nae nawq-eu lafkhoer ur-eu Baoq pyaeqdov lef-awq. Daef-eu jeq-anr ngaeqkeuv-awq. Lavsav taq-eu jeq-anr ngaeqkeuv-awq. Kakhof-eu jeq-anr ngaeqkeuv-awq. Nawq-eu lafkhoer ur-eu daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv nae nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bi lavpar-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-eu lafkhoer ur-eu zanqler paq-aer ghae-eu Baoq gharduq guiqlanq huiqma. Guiqlanq yawdzanr hawr-eu yawshaef khanqsaer ngamaf-eu lafkhoer nae yoerdov lef-awr, aqcawq-anr lavsav taq-awr guiqlanq bif-eu uqtaf ghaq bif-eu mae. Iqnan ngamaf aqcawq-eu daefzir lavpar-eu gharduq Miqyaer-euq ghaq hawr-eu Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr lafkhoer nae mr-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawq-eu lafkhoer ur-eu Miqyaer-euq Baoq khoer pyaeqdov lef-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq, nawq-eu lafkhoer ur-eu Yawshawr Saflar-anr nae dovle-euq baoq pyeufmae. Nawr lafnyir pawnae oe-euq baoq maqngeur nar-aq, nawq-eu lafkhoer baoq bilanq lar-eu laer sharpov-eu maqloq-a, aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq mirnae aernar-aq, baoq khoer iqnan nawq-eu lafkhoer tiqbyan ni urluf-eu mae. Nawr jan-eu lafkhoer nae mr-eu jeq khoer-aq, aqcawq-eu daefzir-anr lavpar nya-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq-anr khawf bi taqler nya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu lafkhoer ur-eu baoq khoer-aq, huiqdui dui-eu, byan duidui-eu baoq pyeufmae. Yawqghaq navluf khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.